Cemîl Oğuz, Xizîna. Mîyanê hîkayeyanê Rojhilatê Mîyanênî de zaf hîkayeyê serê xizîna de estê. Xizînaya pirrê zerr û zivî, xizînaya mal û milkî. Va xezûrî veynda bukê xwu, a da dimay xwu û şî mîyanê xizînay keyî. Ta ra persa, bukê, bawnê, enê xizînay ma wa. Bawnê, tîya dina Homay zerr û zîvî estê. Ma borin, xerc bikerin, bi serê xwu de bikerin, go qê biqedîyê? Xizînay keyan, xizînay welatan. Her kes û her welat qeybî rozanê xiraban xizînanê xwu pirrî gêno. Xizînay helbet çîkêw başî la wexto heqê to xizîna de bibo û heqê to nêdê go seyîn bo? Tirkîya de muxalefet vano hukûmetî xizînayî Tirkîya xerc kerda û kerda vengi. Partî tirkan serrê enê coy de danê pêro. La her ki mesela yena serê kurdan rewş bedeleno. Xizîna zî qarşî kurdan şuxulnenê. Tirkîya de partîyê sîyasîyê ke bendê weçînayîşî derbaz bikerê, xizîna ra her serri perrî gênê. HDP ke yew partîyêka kurdan a zî her serri xizîna ra perrî gêna. La emser mehkeme bloke da serê pereyî ke HDP'yî gerê xizîna ra bigirotê nê. Kînga, di aşmî verî, roza pancê çeleyê 2023yî de mehkema pereyê HDP'yî bloke kerdî. HDP'yî se kerd? Îtiraz kerd. Feyde da? Nê. Baş o, çi rê bloke kerd? Yew nêzano. HDP amey girotîşî? Nê. HDP'yî zey partî ceza werda? Nê. A çaxî ma reynan pers bikerin. Çi rê bloke da ser? Yew nêzano. Û roza newê adara 2023yî ya. Heman mehkema eno bloke betal kerd. Çi bedelîya? Çi rê betal kerd? Yew nêzano. Helbet blokey perey xizînay qeybî HDP'yî biryarêke adil nêbî. Biryarêke teberê edaletî de bî. Perey xizîna heqê HDP bî, heqê kurdan bî. Heqê înan zey şitê dadê înan helal o. Bê ke edalet, heq û huqûq bibo, dest na ro serê heqê înan o helal. Nawey ma persê xwu ana bikerê. Ti heqê yewî borê, ew yew wexto quwet biko dest go heqê xwu to ra nêgîro? Go hesab nêperso? Helbet go biperso. Ti bêedaletî bikerê û la ti ê bînan ra edalet biwazê beno? Nêbeno helbet. Û enka weçînayîş mesele wa serekê aye Tirkîya wa. Mesela go weçînayîş de heskerdoxê HDP'yî nêfikrîyê? Hema vizêrî to dest da serê peranê ma î xezîna. Ti enka ma ra reya wazenê? Helbet go bifikrê. Helbet go goreyê enê yewî ra hereket bikerê. Weko bîn ez çi zana, la çîyo ke ez zana kurdî go wayîr ro xizînayê xwu vejîyê. Weko bîn dinya wa. Geyrena dewrê xwu de û ma zî mîyanê xwu de çarnena.